ओ, ठंड घणी पड़ी री है प्रभु दा, कई व्यो? खेत आड़ी गया था न गया था? अरे खेत आड़ी गयो तो मांगू, खेत आड़ी तो सब धुओं खड़ी हुयो है धणा में। का रे प्रभु, धणो बरी ग्यो कई? हैं? धणा के ताल फूल गया है, धणो बरी ग्यो? अरे काकसा, सब धणो बरी ग्यो, देख आयो मु। खेत के होड़े गयो मु तो खेत में तो अशी बदबू आई री धणा की। सब धणो पत्ता-नत्ता सब मुरझाई ग्या है। एलके धणो कट नी वे कट। और पाणो पड़ेगा जदी फूटन लेगा, ने और ठंड पड़ी तो खत्म। अचानक अतरी ठंड पड़ी, तो धणो के करे, अच्छी-अच्छी फसलां बली जाणी ठंड में तो। एलके धणो ने गहूं ने सब में घणो असर पड़ेगा इन ठंड को। पैदावार नी वेणी एलके। किसान लाई कई करे, ऊपर की मार ने भाव की मार ने सब आड़ी थी आदमी मरी रो है। अबे कई वेगा रे प्रभु? दाह पड़ रियो, दाह। अरे, ऊपर जर्सी ने टोपा ने सब पेर लो तो ही ठंड वाजी री है। अरे, हवेरा पेली 5:30 बज्या लाइट आई री, तो 5 बज्या जाऊं मु, तो धणा में ने, गहूं में ने, रावा में तो बर्फ जमी री, बर्फ। हाँ, सही की रा, ठंड तो अतरी पड़ी री। अरे, मारा पूरा घर में सबे सर्दी ने खांसियां वी री ने बुखार आई रो है। अचानक हवा पलटी या ने अशी ठंड आई, तो सबे बीमार भी करी लाख्या अणे। अरे बाप रे। काओ काकसा, मने भी ऊपर जरकिन फेरी मेल्यो, अणी मांगू ने भी ऊपर जैकेट फेरी मेल्यो। काओ थी खाली बुशर्ट में के रवड़ता फरी रिया, काओ थाए ठंड नी लागी री कई? जर्सी ने टोपो लगाओ। ए, सापो ही नी बांधो थी, काओ, हवा भरी री माथा में ने कान में ने, बीमार वई जाओगा, कटे अबे गुलाब जामुन तैयार कराओ थी कटे। का रे प्रभु, कई गुलाब जामुन करे का रे? फसलां का तो भाव ही कोनी ने, ठंड पड़ी री, फसलां खत्म वी री ने। अरे, मु ऊपर सली भी गयो तो नुकती पूड़ी सेव इज करजो। ए गुलाब जामुन करवा की जरूरत कोनी करके, हैं? ना, ना, यूं कर्जा करना फोकट। अरे काकसा, थाने थाकी जिंदगी में घणो काम कीधो, गुलाब जामुन कई करे। थाके मोसर में तो 3 दन थी लगातार पूरा गांव में जिमाड़ो तो ही कम पड़े। थाने कम काम कीधो कई? कतरा खेत मोल लिया थाने, ने कतरा घर बंधाया थाने, ने कतरा मांडा कीधा, ने कतरा मोसर कीधा थाने। थाने कीधो अतरो काम तो शायद ही गाम में कणे कीधो होगा। हाँ, हाल तो सरपंच को फार्म भी भरी रिया ई, और काम करवा की मन में हाल तो अणा के। काओ काकसा, सरपंच को फार्म भर दियो कि नी भरियो हाल? ए प्रभु, काले फार्म जमा करूं मु ने। काले आखिरी तारीख है, तेरी काकी भी काले जाई, आज तो सब कागज पाना तैयार कीधा मने, ने काले जमा करूं फार्म, देख मु। काओ काकसा, फार्म जमा करवा बले ढोल करोगा कि यूं सानो-वानो खेलने ही जाओगा? कठे गांव में मालूम ही नी पड़ेगा फार्म जमा व्यो। 100-50 जणा लई जाजो ने तीन-चार ढोल करने लई जाजो, लोगा मालूम पड़नो सावे कि कणे फार्म भरियो है। ए, ढोल तो जीत्या बाद करांगा प्रभु, पर अपनी जीत तो वैसे पक्की है। देख, ढोल तो करना ही है, वी तो ढोल तो करूंगा मु, जण दन चुनाव को रिजल्ट आगा अपने यहाँ, वण दन की मु हाई देऊंगा ढोल वाला तो कालेस। अबार फार्म भरवा में तो नी करां, पर हाँ, वण दन जुलूस में करां पांच ढोल। ने हाथी घोड़ो कई करजो, वण पे बेणो पड़ेगा सरपंच साहब पे, हैं? कठे सरपंच साहब सबके नगे आणा सावे, जमीन पे सालेगा, नगे किधरों आगा? अरे पर मांगू, सरपंच तो काकी रेगा, काकी बेणो पड़ेगा घोड़ा पे। ये तो सरपंच पति केलागा, अणा जमीन पे सालनो पड़ेगा वैसे ही। ए, थारी काकी के सरपंची को काम जाणे कई? काम तो मोस करनो है, वण को तो खाली अंगूठो सागा मारे। हर कागज पे जहाँ-जहाँ काम पड़ेगा, मैं अंगूठो लगाई लूंगा, काम तो मोस करनो है के। काम वालो सरपंच तो मु ज है, वा तो नाम की रहेगा। अरे काकसा, जमाना बदली गया है। अबे जो सरपंच बने नी, उस पंचायत में बेने, उस साइन करे ने, उस काम देखे। अबे सरपंच पति का जमाना नी रिया काकसा। अरे थी यूं कोगा लोगा ए तो लोग थाने वोट नी देवा वाला। अबे जो सरपंच है नी, वणेस बेणो पड़ेगा। अरे वाह, थारी काकी जीते तो सही, जीतेगा वा ने पसे वणे बेवाड़ देंगा, आपणे कई वहां, आपी बगले कुर्सी लगान बैठा रहांगा। जीसा, ओ जीसा। कई व्यो, कई बेकरा कर रियो? अरे, मु तो यूं केवा आयो कि मां बाई ने क्यो कि हाकरकन बाफी मेल्या, जो आई ने खाई लो। हाँ, ता भैया की जाई रो मु, हाकरकन के नहीं ने जाई रा कई, आऊंगा घर तो खाई लूंगा। अरे प्रभु दा, थी नी खाओ तो यहाँ मंगाई लो, मी खाई लांगा सब के यहाँ बेठा-बेठा। हाँ, यहाँ मंगाई ले, हाकरकन तो मारे दांत कोनी तो मारे हाउ रहेगा वी तो, गप-गप उतरी जाएगा पेट में, साणा ही नी पड़ेगा। कई सबे खवाड़ दूं मु? 40 रुपया किला में काल लीने आयो हाकरकन मु। अरे भाव ही घणो है, सबे खवाड़ा अतरा थोड़ी है कई, 1 किलो तो लायो मु ने। अरे नी खवाड़े तो हमे हुदो घर जाने खा यार के। तो यहाँ पे लोगा के हमे प्रसार क्यों कर रियो है थारे घर हाकरकन है? जीसा, हाकरकन खावा चाली रा के नी चाली रा? अरे साल रे, जीव खायो तू, साल हाकरकन खाई लूं पहला। अरे वंसे तो एक आधो मारे ल्याजे नाना। हाँ, अणा के ल्याऊंगा मोंगा भाव का हाकरकन। थी ल्याओ कोनी, मंडी पड़ी पूरी।